Nă, ăm ma gâp tĭng jot, jâng ma lĕ tĭng. Hŏm ma kơi nă. I ndao, nă mô pa nă, trai pa nă, nê lor pa nă, ri dơm i nau ma kơi Kôranh. Nă, i ndao wer dŏng, gŭ ta trong a trong, gay ma lah phê gay nau tih pa nă. Gay phê ma cheh, gay ma cheh, jreh, pa nă, hŏm. I nau i đah Kôranh. Nau i u mang, a, đah kri. Ai chả ti, tưng dơ ri. Kơ hŏn lor pa wa, tâm hik, tâm lor kơ ri. Gơm drâu, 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 i wa. Keh dŏng, keh dŏng nê, keh kon a klai nê, kon a klai hăng bu ih ri, sông sa ih ri. Keh dŏng, yôm ma hên nê, gâp nâng Kôranh. Ê năng ê ăm, gŭ êng ri mê, gâp gŭ chlơi sŭr. Moh anê ê kâu ri ma ŭch sa, lah bơ moh ri ma ŭch. Ăch gŭ sŭr hên, gŭ atĕ Kôranh hên gŭ aơ, tâm pă vườn, tep nôk rpu. Ma ŭch sa. Ăch lah tâm pă gŭ êng, klăng hên, kon sao. Lah gŭ jêh ri gâp ma ŭch sa, gŭ sa êng a sŭk. Kôranh, i klâu ri nă. Lôk kơ mi ri. Ri nau. Ri ma ŭch ăn tu, pra ma ŭch ri. Ma ŭch gŭ nhêk klai ba ba, gŭ hên dơm. Jêng lah, hŏm pa Kôranh dŏng. Rŏng tât Kôranh ma klâu nê. Gŭ ta ri mê, tu ăn tu năm. Jrăm geh nau ji gâp nê. Bị tiểu đường, mô gĭt là tiểu đường, bị kiết lị nè. Mô gĭt kiết lị nê ji ma jroh hŏk ma lơ khât. Đa bân năn gâp mai, đa dâk ndăm mai. Năng ri đa tra oi, bar lao pe ai, đa tra. Joi nê i ma chong mô geh. Geh dŏng ê pa wa ba ri. Mâu puanh he, Philip, kuôn gua chăm ri. Ê ngăt nê mê. Khât ê bơ, bi jâng lah, ê bơ u mang. Khât dŏng. Mô geh mô tăp, tăp ê bar pa nuyh dơm. Lah mô geh nau chroh. Mô geh ngăn pa mê. Aba hên nê. Ưt ma gâp bĭch gâp ban ta nê nê. Ri mô Kôranh ưt ma. Khuê oi, pa oh nô kônh wa mpeh ma gâp nê saơ, rao khât, thầy ran, ta lui lah. Ta tơn ri Kôranh nê. Mô geh mê, nă tơm ri hăn kon đao răk nhạc. Ri lah uah Kôranh lah, ta kơi năm 90. Gâp gŭ nê, năm 91, 92 chroh. Năm chroh ba, păng păng. Sau mbo lĕ a hăn ta. May dơm măt ngih brah ta, hăn chai ngan kri dŏng năm ta ri. Gâp mô pa blau ta ri mô. Mâm bre i blau pa he, gia đình chroh ba, bre ta he lai kan branh brah. Ta kơi nă chia Kôranh sĭt chroh kruach nâm ya. Jêng lah ta kơi geh ngih brah bi kơi jay he nơm. Lah uah Kôranh brah ta, Kôranh chroh, arun, chep, chep dŏng. Nê rao ri sing nă pau nă wa, uah dŏng hăn păng măt rong gâp. Nă ri khât nê gâp lah rklok, ntĭnh ngăn năn nhăk nhơ, ntĭnh. Tâm măt tâm pe tâm siăm tâm rong. Gâp mô blau tâm măt siăm măt păng. Kô ma ăp tơ̆ Kôranh i hŏ a ri bu klâu. Gâp mô geh ntông sing ăp a ya nă mô siăm bok ngok, ka kho, bok jo, a ngut. Lah mô geh yơn ăn, lah mô geh ngăn gâp. I Kôranh nê ri kan ma thêm dŏng. Ma thêm nê ăn i prăk wa gĭt dŏ ăn. Tât hăn ri ma ta mê chao prăk gâp ta aơ. Ma bu yơn ka nai mô ăn gâp gĭt prăk nê bu gâp lah. Jep ta ching jep. Mô lĕ ăp rai ma nê, prăm pro rhiăng ta aơ đei, prăm pro rhiăng ta ri đei. I Kôranh nê nă kri dŏng bu mô. Triệu, ba triệu ăn ta chêng, tu pla. Chụp lăng jep ta chia. Ba triệu ăn ta yang ri. Nông ma khât i Kôranh ñu joi chau pa prăk. Ba hi nă u ka tê kri dŏng. Prăk pa ma sap tu prăk tu prăk. Jep ta chia chia nă. Prăm ma rhiăng. Jep, ri kưm nâm hŭm ti đo. Ma joi ta tâm tâm nê nê. Dur ban nê lah. Không yên cái này mong bờ gơm gơm mô gĭt thì gơm nói cũng giỏi được đó. Mình mà cái đấy là giỏi anh ngày số. Nó có cái vàng. Nó mà cái đấy nó phải chăng là. Thì là mà tay, tay mô gĭt mình tâm joi. Nó phải ăn được rồi đó. Thì ăn cái đấy, cái bàn này, mù thì nó tầm. Luôn thì yên. Thì nào đi, thì có thể có, thì bữa nay nó, thì nào, thì nau i rih bang, i nau pôn, i prăk, i rel. Mô lĕ lah kon pa, ji hai tông a en, yôk a ai, ka rih hă. I lĕ lah bah Kôranh Brah. I kŏl msam, nak sa hên. Kơp, knŏng lah uah, mbu ngoai. Ka rih dơm. Kơi a hem msam jum kret. Lo jêh ri, may mbơh sơm lĕ dŭt. Lo jêh ri đŏng, che ri li may mbơh sơm lĕ sông sai a. Mâu geh ndơ kơ pai piăp tu glah ta ri lah may mbơh sơm geh ri sa. Ơ, jêh. Hên dâk lam hôi.